Previously on Lagos Guy. See this man o. Do you know who you are talking to? Listen, make I tell you something. Just forget that matter. If you no fit wait for 5 years, forget that matter. You guys don't have my address. Una no fit catch me. Nothing dey happen. Oh, now I can see that you're a common criminal. Well, no problem. We don contact all everybody wey know you. So we know that you are a thief, a criminal, and we are also coming for you right now. Oga, forget that thing. Stop to dey talk nonsense. Who dey inside here? Open up. This is the Nigerian police. Yay, e don set o. Mister Man, open this door. Open this door now before we break am down. Omo, na to run o. Open this door now. Mister Tom, you are under arrest. If you move, we light you for where you sit down. No be juju be that? Photo. Ah, Oga, that guy don disappear o. No worry. You secure outside. I'll go inside, go catch that criminal. Yes, sir. Mister Tom, there is no way to escape. Surrender now or else. Open this door, we light you well well. I say make you no run, you run. You this criminal. You go hear am today. Chey, this guy don escape through window. Ah, this guy is a real criminal. Ah, I think he escaped through window so fast. Anyway, make I go back office, go report to Oga. Ah, Jesus, wetin be that? See this criminal. So na for roof you go hide. Ah, Mister Tom. So you wan kill yourself, abi? No problem. Dead or alive, you are still coming with us. Mister Tom, oya get up. Which one you dey lie down for here? No worry. Go reach station. You go lie down well well. I get better two by two cell wey I wan put you inside. If you like, make that your container no come in time. From there, na straight to jail. Oga, as I dey like this, shishi no dey my hand. Abeg, make una temper justice with mercy. Mister Tom, shut up there. Better start to dey move. Oya, move, my friend. Ah, thank you very much, my country people. I'm glad you enjoyed our program. Please hit like and subscribe to support our cause.